Chin Connection le thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini May ni 2, 2025, Tlawngkai ni nga zan lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl tla cu, Matupi peng ah bom pal ngahnak ih mi pahnih in hriamhma an ngah. Raltlan kum upa pawl hnenah bomnak an pe. Min Aung Hlaing ralkap ṭuan hlun a hmang ṭangkai tum. Phakan khuapi lam pan ih ral hmaisialtu ralhrang 13 that ngah. Saklam unau thum pawl in kah colh ni an ṭhan sal. Israel ralkap pawl in Damaska khuapi kiangah operation an fehpi thawk ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Matupi peng ah bom pal ngahnak ih mi pahnih in hriamhma an ngah. Chin ramkulh Matupi peng Ngahlai khuasung ah ralhrang kawngsil pawl ih kamtami palpuah bom pal ngahnak ruangah vansiat thlak zetin minung pahnih in hriamhma an ngah, tiah tualsung mipi pawl cun an rel. Hmunram um tualsungmi pakhat cun India ram, Mizoram kulh ihsin mai inn thenhlimnak tuah dingin a rung tlungtu minung pahnih cu May ni 1 zinglam ah vansiat thlak zetin palpuah bom an pal ngahnak ruangah hriamhma an ngah veve. Beunak hawl in Mizoram kulh ih raltlantu minung pahnih pawl cun an inn thenhlim dingin Chin ramkulh Matupi peng ah an rung tlung. Khua an thlen ahcun minung pakhat tu sawn in vansiat thlak zetin palpuah bom a pal ngahnak ruangah an pahnih ten hriamhma an ngah. Palpuah bom pal ngahnak ruang ih hriamhma ngahtu minung pahnih sungah minung pakhat tu sawn cu a ke khat lam a kiak ih tufang ah tuamhlawm rero lai a si. Chin ramkulh Matupi peng sungah hin a liamcia April ni 19 sun khalah CDF Matupi Brigade 2 ih ralkap minung pakhat khal palpuah bom pal ngahnak ruangah a ke khat lam a rak kiak dah zo, tiah Hmunram um tualsungmi pakhat cun a sim. Chin ramkulh Matupi khuapi tla cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a liamcia ni 9 June 2024 kum ah khuapi lak do awknak an rak fehpi hnu, ni 29 June 2024 kum ah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang kawngsil kut sungin Matupi khuapi an rak la thei. Khuapi lak do awknak an fehpimi ah Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun ralhrang minung tampi an thenfai thei ih ralhrang nunglai minung tampi an kaih thei tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin Howitzer ralthuampi telin vanzam kahnak meithal pahnih le ralthuam tampi an laksak ngah. Tufang ah Chin Brotherhood pawl cun Matupi khuapi cu an mai kilbennak hnuai ih an ret zo thu an phuang. Raltlan kum upa hnenah bomnak an pe. India ram, Mizoram kulh thawn ramri a pehtlaiawmi khuate ah Myanmar ram ihsin beunak hong hawl raltlantu sungin kum 65 tlunlam pawl hnenah bomnak kan pe a si, tiah FEJP Myanmar cun May ni 1 sun ah an sim. FEJP Myanmar pawl ih an report mi sungah cun, tuvekin minung nunnak ruat ih bomnak kan pekmi pawl hi India thawn ramri a pehtlaiawmi khuate ih um beunak hawl raltlantu kum upa minung 49 pawl hnenah kan ti thei tawkin tangka thawn bomnak kan pe ih bomnak kan pekmi sungah kum 100 kiangkap putar pakhat khal a tel. Beunak hawl raltlan kum upa pawl hi Tamu peng sung ih Kunthawng, Cunpinta, Chawngnatci, Tamu, Sutaya, Awngzeya, Tanan, Myuhtit le Bandula khua pakua ihsin raltlan kum upa pawl an si. Pehzom in hi raltlan kum upa pawl hnenah bomnak pe thei sal dingin kan zuam rero lai a si. Tuvekin bomnak kan pek theimi hi kanmah lam khal kan ti a riam zet. Raltlantu sung ih kum upa pakhat cun hi tluk harsat caan sungah kum upa pawl hrangah tiin an ti thei tawk ih bomnak in pekmi parah lungawinak sim cawk lo kan nei. Tangka thawn bomnak in petu siseh, kan kut sung tiang thleng thei dingin caan pe ih bomnak in petu nan zate hnen khalah sim cawk lo lungawinak kan nei a si, tiah a sim hngehnge. A liamcia April ni 4 sun khalah beunak hawl in raltlantu pawl umnak hmun pakhat ih um kum upa minung 10 pawl hnenah tangka thawn bomnak kan rak pe a si, tiah FEJP Myanmar cun an report mi sungah an tarlang. Min Aung Hlaing ralkap ṭuan hlun a hmang ṭangkai tum. Thuneihnak latu, ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sung i ralkap hnaṭuan hlun, hrekkhat lam i kan sim a si ahcun, pinsin cia pawl cun tualsung mipi thinlung nan lak theinak dingah le ralhrang kawngsil lam i an thinlung an hawi theinak dingah nasa zetin kan lo hmang ṭangkai tum ding a si, tiah Naypyidaw khuapi Dikkhinatiri peng sung i ralhrang kawngsil kut hnuai Myanmar ralkap hnaṭuan hlun pawl umnak i a va tlawnnak ah a sim. Myanmar ram sungah ramsung ṭhansonak ding i hnaṭuantu ralkap pawl cun Myanmar ram sung i um tualsung mipi par i thinlung an neihmi, a thianghlimmi an hnaṭuannak pawl an theih theinak dingah Myanmar ralkap pawl kom pakhat lawng i hnaṭuan hnakin tualsung mipi karlak i um ralkap rak ṭuan cia dahtu pawl i hnaṭuannak mipi thinlung an lak thei dan ding an thei sawn ding. Curuangah ralkap rak ṭuan cia dahtu pawl tuvek i kan tansan men ding cu thil cang thei a si nawn lo. A takin kan hmang ṭangkai tum ding a si. Cuih tlunah pitu sip biuha hmuahhmuah hlawhtling zet i kan tuahsuak theinak dingah Myanmar ram sung i ralkap hnaṭuan dahtu pawl in hmalaknak an nei ding i a takin Myanmar ram sungah hna an ṭuan thawk ding a si. Tuvek i hmalaknak kan neihmi pawl hi Myanmar ram sung i um tualsung mipi kan huaihawt thluh theinak ding lawng si loin a ra lai dingmi December thla sung i kan tuah dingmi a zalenmi le a bangranmi party tinkim democracy Myanmar rampi hrilawknak kan tuah theinak dingah tuvek i Myanmar ram sung i ralkap rak ṭuan cia dahtu kan hman ṭangkai tumnak a si, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Hi thu ah CDM ralbawi Zin Yo cun Myanmar ralkap ṭuan ciatu a tam sawn pawl hi ralhrang kawngsil hnuai i Pyusawhti pawl kom sung tel, ralhrang kawngsil kilvennak hmunram sung i um ramkulh le khua hruaitu, veng hruaitu pawl kom sungah an tel zo i ralhrang kawngsil pawl in lo thei lo i ralkap hnaṭuan ding i an kawhmi thu pawl telin tualsung mipi pawl cu lamzin a phunphun hmangin le lamzin kam man tangka dilin nitin khua an sa. Thungaite kan sim a si ahcun ralhrang hotu Min Aung Hlaing hin Myanmar ralkap ṭuan ciatu minung tampi kawh ding a nei nawn lo ding. A san cu ralhmai nortu dingah minung tampi a rak ko suak zo. Ralkap ṭuan cia pinsin a tam sawn pawl cun ramkulh tinkim i tualsung mipi pawl hnenah thuthang an la i a ṭulsammi thuthang le bawmhnak pawl cu ralhrang kawngsil kilhimnak pawl kom Sayapha hnenah thuthang an pe ringring. Hi pawl hi thih hlan lo ralhrang lam ṭangtu pawl an si. Cuih tlunah hi ralhrang rak ṭuan cia dahtu pawl cun ralkap kawngsil parah ziangtlukin nan thin a na, ziangtlukin an lo hrem. Hi pawl hi kanmah khalin kan lo bawm thei. Kanmah khal lo thei loin ralkap ṭuan ding i in kaihmi pawl kan si. A rei hlan ah ralkap kawngsil kan suahsan ding tiin puhmaw an hawl hnu ah lo thei loin tualsung mipi company neitu pawl hnenah thuthang an la ṭheu. Cuih thuthang an lakmi pawl cu Sayapha hnenah thuthang an sim sawngsal, tiah CDM ralbawi Zin Yo cun a sim. Phakan khuapi pan i ralhmai sialtu ralhrang 13 that ngah. Kachin ramkulh Phakan khuapi lamah puarthau le hngalhnghawng zet i hmunram nor ralhmai sialtu pawl cu Lahua khua an thlen zawngah kannih KIA le KPDF pawl ṭangkhawm in kan rat do i cumi ah ralhrang minung 13 kan themfai ngah i ralhrang nunglai in pakhat kan kai ngah tlunah ralhrang pawl hnen ihsin ralthuam kan laksak ngahmi khal a um, tiah KIA ralhmai thuthang cun May ni 2 zing lamah an sim. KIA ralhmai thuthang pawl i an phuan dan vek a si le May ni 1 sun ah Phakan lamzin Lahua khua i ralhrang kawngsil pawl cu KIA le KPDF pawl ṭangkhawm in nasa tukin an rat do. Cuih ralhrang hmunram nor an rat domi ah ralhrang kawngsil le an kut hnuai ralthuam kai pitu sip pawl kom sungin minung 13 an themfai ngah. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang an themfai ngah lomi pawl cu Lahua khua ihsin thlacamnak tlang lamah an mei phir in an tlan hlo thluh. Lahua khua ihsin Khristian thlacamnak tlang lam i tlansuaktu ralhrang pawl cu KIA le KPDF ṭangkhawm pawl in an dawi hnu ah ralhrang nunglai in pakhat an kai ngah. Ralhrang kawngsil pawl i tlannak thlacamnak tlang khal ṭangkhawm mipi ralkap pawl in felfai tein an laksak thei. Ṭangkhawm mipi ralkap pawl cun a liamcia April ni 23 ihsin thawk Kachin ramkulh Phakan khuapi lamah Mukawng, Kamai lam ihsin hmunram nor in khuapi pan tumtu ralhrang thazaang mipum 100 tlum pawl i fehnak Phakan lamzin hmuahhmuah an phihsak thluh. Mitcina, Mukawng, Kamai lamzin, Yikata khuakiang kap ah ṭangkhawm mipi ralkap le ralhrang council karlak i dawawknak a sosan vekin Hupin, Indawci lamzin pawl ah ralhrang pawl cu ralhmai sial in hmunram an nor ruangah ṭangkhawm mipi ralkap pawl in nasa tukin an rat do. Hi dawawknak sungah ralhrang council pawl cun nasa tukin ralkahnak vanzam an hmang, tiah KIA ralhmai thuthang hrampi cun an sim. A tlun i ralhrang dawawknak sung i tel ṭangkhawm mipi ralkap pawl tla cu KIA i hruainak in Kuki National Army, Burma, KNAB, KIA Gorkha, ABSDF, KPDF, PDF, MOD, Naga ralkap pawl ṭangkhawm in an domi a si. Saklam unau thum pawl in kahcolh ni an ṭhansal. Kukan ralkap MNDAA, Yakha ralkap AA le Palawng ralkap TNLA pawl telnak saklam rualvah thum pawl cun kahcolhnak tuah dingin thlakhat sung a ni khan ṭhansal a si, tiah May ni 1 zanlam ah an phuang. Saklam unau thum pawl i an thusuahmi sungah cun a liamcia March ni 28 sun i thlengmi Myanmar ram sung i thazaang cak linghninnak ruangah le neta i linghnin salnak ruangah a siami tualsung mipi pawl i umnak inn le lo thenhlim theinak ding, linghninnak ruangih a siami inn i nen ngahmi sungin a dam laimi minung le inn zuat rannung pawl kan hawl hmuh theinak dingah kahcolhnak cu May ni 1 ihsin May ni 31 tiang a ni kan ṭhansal a si. Kannih saklam unau thum pawl cun April ni 1 ihsin April ni 30 sun tiang a ṭum khatnak kahcolh thu kan rak phuan hnuah tui ṭum hi a ṭum hnihnak kahcolhnak tuah dingin thlakhat sung a ni kan ṭhansal a si. Kahcolhnak thlakhat sung a ni kan ṭhansalnak i a ruang tla cu linghninnak ruangah bomnak hnaṭuantu pawl in hnangam zetin thlakhat sung hmunram thenhlimnak an tuah theinak dingah tuvekin kahcolh ni kan ṭhansalnak a si. Curuangah neta i linghnin a suakmi thu thawn pehpar aw in bomnak petu pawl in pehzom i hna an ṭuan vivo theinak dingah caan tampi a duh lai ruangah minung nunnak ruatin kahcolhnak a ni kan ṭhansalnak a si. Kannih saklam unau thum pawl cun ralhrang council pawl i in do a si le kan rat do ding i kannih lam cun hmunram nor in ralhrang kan va do lo ding a si, tiah saklam unau thum pawl cun an thusuahmi sungah an ngankhum. Israel ralkap pawl in Damascus khuapi kiangah operation an fehpi thawk. Minung 40 tlun thihnak, misual ralthuam kai pawl i dawawknak an fehpi hnuah Israel ralkap pawl cun Damascus khuapi kiang tiang operation an fehpi zo thu Israel ralkap sungih an hotu pakhat cun Reuters thuthang ah a sim. Israel ralkap sungih second general cun biaknak lam thawn pehpar aw in tuvekin minung malsuan an buaipimi cu thil ṭha lo taktak a si. Pehzom i dawawknak an fehpi a si ahcun Syria acozah pawl khal kan do lawlaw ding a si. Cumi hrang khalah kan kuthnuai ralthuam kai pawl hnenah theihternak kan nei zo a si, tiah Israel ralkap sungih second general cun a sim. Damascus khuapi kiangah raldonak vanzam thawn bomb an thlakmi pawl khal kan hmu i a caan caan ah ring zetin meithal puak awn khal kan thei, tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Israel Prime Minister le Israel ram sungih Defense Minister pawl cun Syria acozahpi hnenah a na thei bik i ca an kuat hnuah Israel ralkap pawl cun kan dungzar ihsin Damascus khuapi kiang lamah dawawknak an rak fehpi thawk. UN Special Envoy khal in tuvek i dawawknak a suah zo ruangah misual ralthuam kai khal an pung vivo thei i tuihlan nakin dawawknak khal a sosang vivo thei, ti a sim thu Reuters thuthang cun an phuang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.